Oli dadi buha, tala na yayi, para kbalde ka ta acara Pamaringu Ati, ta channel YouTube YKB hilu Anakalang. Bada di pa batarang ya na puli ne Mauri, maide kata habayang. O Mauri ma, ma aingu ta awangu ma yaga. Au kadika Mauri pinya paharainya na moruku ma. Ma kadingi lei au Mauri la na yayi, ka na purungu na ngahum. Ta dalu nyema ya pehaku ba marang ya na pulumu ya ka na limu. Baingu ngara ne Yehu Karitu di ma kadingi lei au. Amingu. Oli dadi buha, na parenungkan da duta la na yayi walungu ta buku renungan Wasiat, na judul na Pijalu Tudu. Tau kanaka na puli nai Mauri, na mataka toma da lei duta la na yayi walungu ta kitab Hamuelu, na makawunga na, ta kawodu 9, ta dalaru 27, na mawinangu. Taka au pijalu tudu, ainya na papatomagu, na pululi nai Mauri lei au. Oli dadi buha. Haulu, palewa ne ya na amana, kamu laupa ngaduha da bada da mabulangu. Na lara na palaku da na maleru lalika. Tuna Haulu, ainya na ata na pamaraina. Langa maleru ka na wewi na palaku waida. Taka dida toma ta tadula Efraim, ta tana nei Salisa, tana nei Salahim, yaka na tana nei Benyamin. Taka da bada da pamanyera da, da da ita mahapa. Da jauli ka bada halaku, da pawewong ka bada na matia, taka da da ita paha da bada nau. Haulu kadara kune kana atina. Abi da toma bada bulangu, na wewi ruku da winangu Haulu. Tau naka ainya na patoma nai Hamuelu, ina pakatana ya. Hamuel duna nai waigana ratu ya. Na ita piaku ya gaha manaina na ngora nai Haulu bana dana hawangaru. Taka tarahi bada paraganau waigana. Ainya na pululi nai Mauri lei Hamuelu wine ya. Ia yaka nai na tau na palanga patomagu lei au. Ia yaka duna na makapalaha da tau Israelu. Taka Hamuelu na deki kaloga bana panewi danganya ya waigana di wine ya. Panapangu pijalu tudu, ainya na papatomagu na pululi nai Mauri lei au, ba wine lei Haulu. Oli dadi buha, bata deki keka na waingera na paloluk da waigana yayi, Haulu mera yalang ka duta bolu da bada, ba aida ta dangu-dangu paramada. Ainya na paramada haingi, taka ai walungu na paramada hawang. Ai kangka duna na papangadada. Paramada yeka na pakirada. Lali dangu ya na paramada tipa da papijal mangu. Yeka kaduna kata pijalu tudu, kata pijalu letu, hakuduku ba ainya na patiki nai Mauri. Kata pijalu, kata rangu ya gane na papanewi nai Mauri, ta dalu ati da. Tanauna di mi oli, ia ya di widang kangka kata pijalu tudu, kawonya kaloge Mauri bana panewi da, bana pakalua bali da, bana tiki ya gane na pawuku ati na da lei duta, hatau-hatau. Maide ka tawonya kaloge Mauri bata pijalu tudu, walon ta paramada, walon ta oma, walon ta gane na pahalakuda, dangu ka tawonya kaloge Mauri bana tiki ya gane na puk atina lei duta. Amin. Oli dadi buha, maide ka tahabayang. Mauri, tarima kahi padang wi maka lakna yayi. Bamu woga maka loga na mapiaku ba marangu ya na pulumu ya ka na limu. Kamu patubu madu game ta ati ma nyema hatau-hatau. Dan kamu waingu egi ati bama pahlaki ya ta pata moruk ma nyema ladu-ladu nama amingu. Amin. Toma nau tudu na praga da duta lakna yayi na moki oli dadi buha. Kamu like, subscribe, dan kamu bari ya ta oli ati da, oli pabuhangu da, oli ati da duta hatau-hatau. Mauri Yehu na tulu da YKB ye ka duta bolu da bada.